اے جیرھا موبائل ہے نا، اے وݙے کم دی شے ہے۔ اڄ سویرے سویرے میکوں کال صاحب خوشخبری ݙتی سی کہ جیرھا اساں موبائل تے پروگرام شروع کیتا ہا کہ اگر تہاݙے کنے لیپ ٹاپ کائے نہیں، تساں موبائل فری لانسنگ سکھو، موبائل دے تھرو کم کرو، تے انہیں چ ݙو ٻالاں کوں پروجیکٹ مل ڳئین۔ تے میکوں ٻہوں خوشی تھئی ہے۔ ہک ٻال کوں پروجیکٹ ملیے 20 ڈالر دا فائیور دے اتے، ہک ٻال کوں ٹاسک ملیے میرے خیال ہے 1000 دا۔ ہݨ اے رقماں چھوٹیاں جیاں ہن، لیکن کامیابی دی اے پہلی سیڑھی ہے۔ انہیں ݙو ٻالاں کوں پروجیکٹ مل ڳئین نا، ہݨ انہیں جھلیجݨا کائے نہیں، رکݨا کائے نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ پتہ لڳ ڳئے کہ ایں فیلڈ اچ کم ملدے، ایں فیلڈ اچ پیسہ ہے۔ تے ایہو موبائل، ایندا پازیٹیو استعمال، سوشل میڈیا دا پازیٹیو استعمال ضروری ہے۔ جبکہ ساری نظر اچ موبائل مطلب بندہ خراب ہے، اگر سوشل میڈیا ہے تاں بندہ رل ڳئے، خراب ہے۔ حالانکہ اگر موبائل دا صحیح استعمال کرو، تگڑے پیسے رزق حلال تساں کما سڳدے ہو۔ اگر سوشل میڈیا دا صحیح استعمال کرو، تساں اچھا رزق حلال کما سڳدے ہو، ٻہوں فائدہ تھیندے۔ کیا میں سٹارٹ کیتا میں ایں موبائل دے ذریعے کہ جیرھی ساری عوام موبائل استعمال کریندی ہے، انہیں واسطے اساں پروگرام لانچ کیتا موبائل فری لانسنگ۔ کوئی کیا نہیں کرویندا۔ اساں پہلا ایکوں ایجاد کیتا، ایندا کورس بݨایا، سارا کجھ، اور ٻہوں اچھا رسپانس ہے۔ ولا اہیں موبائل کوں ݙیدھے ہوئے اور سوشل میڈیا کوں ݙیدھے ہوئے اساں پروگرام لانچ کیتا، جی ایم ایس پی، گڈ میڈیا سپورٹ پروگرام۔ تو او وی بہترین ویندا پئے۔ ٻہوں جلد تہاکوں جی ایم ایس پی دے سرپرائز ݙیسوں کہ انہیں لوگیں کتنا جلدی اچیو کیتے، ارننگ کیتی ہے اور کتنا قابل تھی ڳئے اور سوشل میڈیا تے کتنا اچھا کنٹینٹ انہیں بݨایا۔ ٻیا فائدہ ہے کہ جنہیں لوگیں کنے موبائل ہی ہے تے پیسے ہی ہن، انہیں کوں میں آکھا کہ تساں آن لائن کم کرو تے پیسے کماؤ۔ انہیں کوں میں ݙسیا موبائل ٹریڈنگ دا، مطلب فوریکس ٹریڈنگ تساں کرو، موبائل دے اتے کرو۔ تے اوندا وی جیڑھے میں گروپ چیک کریندا پیا میں، انہیں دے سگنل، انہیں دے سیلز، انہیں دے پروفٹ، ساری میجرمنٹ ݙیدھا پیا میں۔ تے میکوں تسلی تھئی ہے کہ الحمدللہ سارے پروگرام اچھا تھے۔ تے ہݨ موبائل دے بیس دے اتے جتنے وی میں پروگرام لانچ کیتن، الحمدللہ سارے کامیاب ویندے پئن اور سارے بہترین ہن۔ ہݨ عید دے بعد میرا ارادہ ہے انہیں کوں مزید امپروو کر کے ہک اچھے لائحہ عمل دے نال دوبارہ لانچ کروں تے دوبارہ جنہیں لوگیں کنے موبائل ہے او آون، اٹیچ تھیون، کم کرن۔ تے ݙوجھا، جیڑھے لوگ سوشل میڈیا تے واقعی آوݨا چاہندے ہن، کنٹینٹ بݨاوݨا چاہندے ہن، اپݨے آپ کوں چنڳا سٹار بݨاوݨا چاہندے ہن، لازمی نہیں پیسے کماؤ، عزت ہی ہوندی ہے، شہرت ہی ہوندی ہے، چنڳیاں بھلیاں چیزاں ہوندن۔ تے انہیں واسطے آفیشل ٹک ٹاک اکاؤنٹ، ٹویٹر اکاؤنٹ، فیس بک پیج، اے سارے چیزاں جیڑھا آفیشلی اور پاکستان وچ بین ہن، مونیٹائز نہیں تھیندیاں، جی او، اے سارے سورسز میں ارینج کریندا پیا، تساں ساریاں کوں میں مہیا کریساں۔ موبائل دا، سوشل میڈیا دا اچھا استعمال کرو، فائدہ چاؤ، رزق حلال کماؤ، والدین دی خدمت کرو۔